करे, करे, ए, यो क्या कर रो? फेंकई गया ठंड में। हैं? सब फेंकई गया थे क्या ठंड में? ठंड तो असी जोर ती वाई री, अच्छा-अच्छा फेंकई जा, कई हवा कते जोर ती आई री, ठंडी-ठंडी। बाटा ठंडी-ठंडी चाल री है, कट भी मने तो असो लागी रो, गर्मी रो मौसम आई गयो। हैं? करे बेवकूफ, असी ठंड में तू बुशर्ट में रवड़ी रो, स्वेटर नी पहन रखी थे? बुशर्ट? हाँ। बुशर्ट में थोड़ी कई। जदी? बनियान में रवड़ी रो। थारी बोई, ए, ठंड असी भयंकर पड़ी, बनियान में रवड़ेगा, बीमार हो जाएगा, बेवकूफ। थारी माय से। असी ठंड वाई री ने बनियान में रवड़ी रो। ठंडो ठंडो लागी रो सरे। ठंडो ठंडो? हाँ। मने ठंडो ठंडो लागे, गर्मी दिया री है। थारी भाई। अरे माना की दारू में गर्मी है, पर अतरी भी गर्मी नी वे के दारू पीता बाद बिल्कुल ठंड ही नी वाले, तू नागो पुगो रवड़ेगा, हैं? असी ठंड वाई री, बर्फ पड़ी री है, ऐसो लागी रो। बर्फ? हाँ। मु तो बर्फ करने के डबो। या बाटल पकड़ो। ला। क्या देखो या बर्फ। थारी भाई रे, बर्फ बर्फ दारू पी रो, पागल है कई? ठंड असी वाई री, मर जाएगा। ए, कम खाँस, कम खाँस, मुंडा आड़ी ती फेफड़ा हिटिन बार आई जाएगा। अबे मने कट भी ठंड नी हो। अरे, कई ठंड नी वाई, ठंडी-ठंडी दारू पी रो, पर आखो जमी जाएगा बर्फ में। जमी जाऊंगा, मु बर्फ में जमी जाऊं यो। हाँ। पागल की ना की। बनियान कां खोल रो, बनियान? ए, बनियान कां खोल रो, बर्फ में सामड़ी जमी जाएगा, आखो ठर जाएगा, ऐसे ऐसे रह जाएगा। कभी भी नी ठर सकूं। अच्छा। अरे बाप रे। पील दी मना कील दी, अबे कट भी मने ठंड नी वाई। अरे के बिले ठंड नी वाई, ठंड असी पड़ री, मर जाएगा असी ठंड में, नागो पुगो रवड़ी रो जो। कबूतर मरे गुलेल से, कदे बाज नहीं मरते। तुलसीराम, जग्गू, शिवनारायण सब डरे, पर कभी राधेश्याम नहीं डरते। अरे भाई, अरे हाँ, हाँ, वो, वे गले पकड़ था, जाई वाटी पकड़ी। ये पकड़ सब। खत्म वे जाएगा, खत्म। अरे खत्म हो जाएगा तो और ले आऊंगा मु, वंडी टेंशन कां ले रहा थे। अरे मु दारू री बात नी कर रो, दारू खत्म हो जाएगा। तू खत्म हो जाएगा, ई ठंड में इतो गुगड़ो पुगड़ो वेई न उड़ेगा। मतलब यार, थाने अबार भी यकीन नी होयो कि मार में गर्मी आई री। रो, रो, खोलो, पकड़ो, पकड़ो। तो पेंट खोली नागो पुगो वेई न वताऊं थाने, तदी मालूम पड़ेगा कि मने कट भी ठंड नी वाई री है, गर्मी आई री, मानो डबो। ए मत खोल, ए पेंट मत खोल, ए पेंट मत खोल, यहाँ पेंट मत खोल, नागो पुगो मर जाएगा, मार घर आगे मरेगा। मानी गयो। मानी गया? हाँ। नी मान रहा हो तो अबार खोल दूंगा। अरे मानी गयो, मु मानी गयो, ले, मानी गयो। लो, पिया दारू। हैं? नाको नी, गर्मी है तो। अरे पर मु नी पियो दारू, मान दारू नी पिए मान घर में कोई भी इतर। नी पिया तो पियोगा तो जी पियोगा, यूं थोड़ी पियागा अपने आप। अरे पर मान घर में आज तक कने दारू पीदो कोनी, अंति मैं भी नी पिया कई। कने नी पीदो? कने नी पीदो, मान बाप दादा परदादा कने नी पीदो दारू। बाप दादा परदादा जो भी था। हाँ। है वी अबार? नी है, वी तो नी है। चली गया वी तो के? हाँ। वी नी पीदो तो ही चली गया। हाँ, हाँ। पीता तो भी जाता। तो फरक कई पड़ रो उनती? कई फरक पड़ रो? भले पियो नी पियो, तो पियो नी थे तो लपकी ने, तो ही मरीज गया थे तो। अरे महाराज का, पर मार घर में कदी ऐसो कने प्रचलन चलायो कोनी दारू पिया रो, कदी ऐसो कोई पिए कोनी कदी। अरे पर आ तो संस्था सलाओ तो ही सालेगा, यूं अपने आप थोड़ी सालेगा कई। क्यों रे? फिर पीनो शुरू करोगा, अबे बाप दादा नी पीता, नी पीता। थे तो पियो नी। अब मारे घर में कोई नी पीतो भाई, मैं सिस्टम चालू कीदो देख अबे। अब यहाँ से शुरू हो जाएगा सब काम। अरे शुरू हो जाएगा, पर मान नी पिया नी, मान घर में कोई नी पिया, मु भी नी पीऊंगा, ले पकड़ थारी। ये तंगी चपड़ा पकड़, दारू बाटल पकड़ या। बार जो ठंड में जो दारू पी रहा नी, वे जिंदा रही रहा खाली ठंड में। अच्छा। बाकी सब रगड़ी रहा, मोटिया जवान, तुलसीराम, जग्गा जग्गी, सब एक ही मारा दी रगड़ी रहा बड़ बड़। अच्छा? अरे पता है वे दारू थोड़ी पियांगे कदी कई, हाँ, मजदा मजदा दारू थोड़ी पियांगे। अब दारू केणो कां है अबार अन्ने? अबार ठंड में से, अन्ने दवा कई दो, फेर उनाळा में फेर दारू कई दांगा। थारी बे, या के बात हुई, दारू तो दारू है नी। वाह, माड़ी तो उंदा पड़ो। थारी भाई, उंदा पड़ो। करे, ए, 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 तू क्या जाई रो, मार घर में क्या जाई रो? हंस रही, हाँ। दारू पिया री या भी खासियत है, मंजिला ठिकाना नी पड़े। के बोल रहा बोल? ए, शाबाश, आपणी, मार घरे तो इन दाणो में थालो, में थालो। कबूतर मरे गुलेल से, कदे बाज नहीं मरते। जो नहीं पीते दारू ठंड में, हलंग ठंडा मरते। हा, हा, हा। ठंड लागी थी, ठंड काटी। क्या रही गाड़ी, क्या रही? गाड़ी याद है यार। अरे पे जाऊंगा अभी, मोटरसाइकिल पे जाऊंगा ऐसी खतरनाक ठंड में? कार रहगी थारी, कार ले नी। कार में क्या था, कार में तेल कतरो भरेगा, उनमें वो आगे होश नी था, मैं कार पे फंसे, वहाँ का दिक्कत कतरी आवे, सालो वहाँ। अरे तो कार काई बात लाई रखी है कि ठंडा मरता तका जाऊंगा नी मोटरसाइकिल पे तो यार। अरे, मु डेली अणी मोटरसाइकिल ती जाई रियो हूँ। डेली अणी पे काम आवा जावा रो सब अण पे पड़ रियो। मु अबार हिमाचल प्रदेश जाई ना आई ग्यो, कारण बरसी बर्फ में वहाँ, अणी मोटरसाइकिल ती। थारी भाई, अरे, तो ठंड सलानी पड़ेगा, मु जानू। अरे यार, अतरी भी ठंड नी है। ठंड तो मार ती डरपे रे। हैं? सर्दी अतरी खतरनाक, गर्मी आपा में तो खतरनाक रे। मु जानू, ते जर्सी भी नी पेर रखी है, ठंड सलानी बीमार हो जा, मु जानू। अरे यार, ऐसे को डरपी रहो ठंड ती, कई छपा। वाह, ले साला दे। डरी डरी ना डब रे, तप्पे का मने हाल तो बोला देगा। वाह, साला। वाह यार, मानी गयो, मानी गयो, ऐसी कड़ाका की ठंड में तू मोटरसाइकिल चलाई, बना जरकेन पेरी, न्या तक ले आयो मने। मानी गयो, उतरी जा। उतरी जा, उतरी। थारी भाई। उतरे नी। जमी गयो देखा। ओ भाई साहब, न्या आवजो, 2 मिनट न्या आवजो। लो, ने उतारी दो तो। ना कियो तो मैं के जरकेन हरकेन पेर ले, नी पेर्यो। थारी भाई, थारी। हैं? सुला के लो। सुला के लो, सालो तो को। सुमित भाई, हैं? रोज करता आज ठंड ज्यादा है कई? हाँ, आज तड़को भी तो ना आयो। तड़को भी नहीं आयो ना, पर देख लो नी, 10-11 बजवा आई की तो ही वशी वशी ठंड वाजी री, जैसे 6 बजे वाजे राम। हाँ। शौकीन भाई, हैं? कई बात होई री? अरे, यो थोड़ो अबके ताप सही नी लगी रियो यार, यो। ताप सही क्या लगी रो? अच्छो जोरदार तो ताप लगी रो। हैं? नी, आपणे सही लगाएंगे, आके गांव में वादी तो मेलनी कोनी। हैं? लगवा दो, धीमी धीमी आंच पे लगी रो तो। यो और धुआं वई तो था, हैं? लगा दो, लगा दो, लगी रो, अच्छो, बढ़िया लगी रो, तपई रो, अच्छो। हाँ। तो सुमित भाई, हैं? एलके मने लागी रो, रोड रो काम कंप्लीट थई जागा कई। हाँ, वो गिट्टी नाक गया नी भी। गिट्टी नाक गया ने, दो बार पादरी पादरी गिट्टी ऊपर वसा दी के, हाँ। तो मने लागी रो, एलके रोड बनी जानो है। हाँ। हाँ। कोई बात नी। यो टिनको लगा जा थोड़ो, ताकि यो कई के अबे बुझे नी गानी। नहीं, नहीं, टिनका लगाईन के थाने घर तो ले जानो कोनी ने। हाँ, हाँ। तो बस तो फिर एक आड़ी मेल दो, लगी रो है ताप, आराम से तापी ना, धीमी धीमी आंच पे, कई दिक्कत आई री मतलब, हैं? दिक्कत तो कई ना आई री है। बस तो फिर सानमाना बैठर न्यू राखो हाथ, न्यू, न्यू राखो हाथ। तो पसे तापो भाई। नी, आपणा के कीड़ो तो आई कोनी, जो बार बार हरवर हरवर कर रो है। सानमाना बैठर तापी लो चुपचाप। तो सुमित भाई, हैं? जो डॉक्टर मनमोहन सिंह जी जो था नी, हाँ। वणारो आपणे देश में बहुत बड़ो योगदान है भाई। घणो योगदान तो वणारो। वणाने तो आपणे याद कर लेणा सावे हमेशा। धुओ आई रो यार थोड़ो। अबे कई तर करेगा हरवर हरवर? हैं? यो सही साट काम वई गयो। सही साट काम वई गयो के? आको तो, आको तो नी, ताप रा आंगरी करो तो आदमी के। अब बांधी दो, अब सानमाना बैठा बैठा हुण्या करजो माणी वाता ने ताप्या करजो चुपचाप। हाँ। एलके सपनो है मारो उप सरपंच में उबो वेवा रो। हो। उप सरपंच में का, सरपंच में का कोनी? वो मा सपनो कोनी। अरे भाई, भाई। कई बात हुई री? यो, मतलब, ताप थोड़ो सही नी लगी रो कि मारे हुदी ताप नी आई रो है। सही साट काम वई, अब आंगली नी कर सके। वई अब सही साट काम। अबे ना तो मुंडा ती बोली ने फूंक दे सके यो। और ना ही हाथ ती हलाई ने कई टिनका सारा कर सके कई। अबे तो सानमानो बेणो पड़ेगा नी आदमी ने। अबे तो आदमी कई नी कर सके कई। अबे तो सारा कर ही नी सके, हाथ, पग, मुंडो सब बांधी दा। अब तो सानमानो बेणो पड़ेगा। हाँ, तो सुमित भाई, हैं? थाने जो अमल वाई राक्यो, उनमें ती कदी अमल री साग तो खाड़ दो मने। काले निंदेगा, सोरा ने मेल दीजे लेवाने। ओ, सोरा ने मेल दूंगा। बोलो। ताप नी आई रो यार मारे। ठंड नी आई रो? कदी भी नी आई रो यहाँ। अबे तपई रो बराबर? ज्यादा आई रो ताप थोड़ो। ज्यादा आई रो कई, वो तो ज्यादा आवेगा नी, वो ठंड भी तो उड़ानी पड़ेगा थाणी। हाँ। हाँ, अबे तापी लो आराम ती, अबे सारा करो मती ना, अबे आराम ती तापी लो, अच्छो तपई जागा अबे कई। हाँ। तो सुमित भाई, हैं? आपणे जो राज्य रो जो मुख्यमंत्री नी सचिन तेंदुलकर, हैं? मतलब वो जो मुख्यमंत्री नी बढ़िया काम करे, रोड रो काम चालू हो गयो आपणे। हाँ, काम तो बढ़िया करी रो। तापी लो है नी, तापी लो, ठंड तो नी आई री? हाँ, कदी भी नी आई री। वाह। वाह। वो दो चार दिन का और मेल दू डब्बा। सारा पूरो लाओ, सारा पूरो। सारा पूरो लाओ दो। ऐसरा। अरे बैठ, बैठ, बैठ। बैठ, बैठ के धीरे ती आवे तो थोड़ा, डांडा ढोर समकी जा नाम। अरे तो मने देखी देखी समकी रिया था? समकी रा तो, शकल अशी है दबे तो समकेगा ई तो। हैं? अरे काम करो, सालो, में आपा तैयार होईन बैठा तका, पत्रिका वाटवा जानो नी। हाँ, जानो नी हो तो। तो वेग्या तैयार थे? तैयार क्या वेग्या, हापड़नो मारे तो। हापड़नो? अबे इसी ठंड में हापड़ी रा थे रोज? हैं? अबार तो दो दो तीन तीन दिन तक हापड़ा मती नी। मने खुद ने ना मारा घरवारा ने 6 दिन वेग्या हापड़्या ने। थारी भाई, तो हापड़े कोन थे? हाँ, कोई ना हापड़्यो। कोई ना हापड़्या? हाँ, हाँ। अरे मैं हापड़े, बगर हापड़े के बाणे जवाई रो कई? थारी भाई। मु तो वगर हापड़े घर ती बाणे पग नी मेलूं। कई बात कीदी? हैं, रोज रो नियम है मारे तो सुबह 5 बजे उठी ने हापड़ी लेनो, बस। सुबह 5 बजे उठी ने हापड़ लो थे ऐसी ठंड में? हाँ, मारे गुरुजी ए कई मेल्यो कई, के एक नियम फॉलो करनो के हवेरा में उठीन पहला हापड़नो, पसे पूजन पाठ करनी, पसे दन री शुरुआत करनी। वाह यार, वाह यार, थान तो पग धोइन पानी पीनो पड़े यार, असी कड़ाके ठंड में सुबह 5 बजे उठीन कौन हापड़े? कौन हापड़े के, मु हापड़ू, का हापड़ा ती मन शांत रे, आपणो दिमाग साले, आको दन तंदुरुस्ती रे। वाह यार, वाह यार, बढ़िया वात है यार तो। वो तो आज मु लेट वई गयो थोड़ो, कई एक ढांडा ढोरा मार चक्कर में। अच्छा, अब कदी पानी उन्नो करोगा न कदी के करोगा, लो सालो थे तो यूं ही। उन्नो कौन करे पानी, ठंडा पानी थी हापड़नो। ठंडा पानी थी रोज 5 बजे हापड़ी रिया थे? तरीको नी कई। ओ बाप रे बाप, कई तो हापड़ी रिया इतनी हूँ। तरीको वे हापड़ा रो। कसो तरीको? चल मु वताऊं। चलो। यो देखो, कट भी ठंड नी वाजी री है। यो। भले सपा बर्फ वाला पानी थी हापड़ी लो नी भले। यो, देखो। डेली हापड़ू, मार तो डेली रो नियम है भाई, डेली हापड़नो। ये थोड़ा शैम्पू लगई ला व्यवस्थित। हापड़ा ती कई तंदुरुस्ती आई जा आपान। हापड़ी गयो। साहब कम्प्लीट होई गयो। चलो। चलो। पूंछ लो, पूंछ लो अबे। हाँ सा, टुवाल थी पूंछांगा साहब। ए, नहीं मारिया, क्यां जई रियो, ए, पूरा। ए, बेवकूफ, बेवकूफ, रुक। रुक, क्यां जई रियो? बाणे जई रियो, मन तपी रो माइता कट भी। थारी भाई, थन तपी रो, असी जोरदार ठंड पड़ी री बाणे न थन तपी रो में। क्यां पड़ी? कोई तो नहीं पड़ियो न। ए बेवकूफ, ठंड पड़ी री जो वा कई ठंड के पड़ती तकी नजर थोड़ी आवे, पानी थोड़ी नजर आवे के तन। ठंड पड़ी री मतलब ठंड वाजी री घणी जोर थी कई। चुप, चुप, बिल्कुल चुप। कई व्यो? कई व्यो? कई तो नी हुणई रियो। ए बेवकूफ बोला, ठंड वाजी री मतलब कई हुणा थोड़ी के कान में कई, के मजीरा थोड़ी वाजी रा, ठंड हुणा का सब। तो? हुणा कोनी, ठंड वाजी री मतलब ठंड है अबार, घणी जोर ती ठंड है यहाँ कई। क्यां है? हैं? क्यां है? अरे, है कोनी मतलब ठंड लागी री आपा ने, घणी काई ठंड लागी री आपा। क्यां लागी? देखो, बताओ, बताओ, क्यां लागी, क्यां लागी? ए वेंडा, ए बेटा, तू के छोटो बच्चो है के अंती ठंड मालूम नी पड़े आपा। बाकी ठंड देखा कोनी, ठंड लागे आपा, ठंडो मौसम है, तो देख आपा ने ठंडो ठंडो रह के देख यूं हो जाए। इधर। कई भी? हर कई मतलब? हैं? मतलब कई भी वे तो यूं आपा ने लागे थे कि लागी री, थेंटी री, उड़े री, कई ठिकाणो पड़ी नी, कई नजर नी आई री है। हैं? मन गल का पीरो, मन ही होशो से नी होई, मर नी हो। ए, ई का खोल रो, स्वेटर नी का खोल रो, मांदो हो जाएगा बेवकूफ। ए, टोपी खोल, टोपी है, टोपी है। दे, दे। बेवकूफ, ठंड रा मौसम में अबार ई टोपा टोपी खोली ने घर ती बाहर निकलेगा, बीमार हो जाएगा यहाँ। हमजे कोनी थोड़ो भी। ये ढांक ले, कान ढांक ले। ले, यो पेर, स्वेटर पेर पूरो, हाथ निकाल। स्वेटर पेर ले, पूरो पेर ले स्वेटर। अब अशी ठंड में माने घर ती बाणे निकरी रो, तू ही उगाड़ पुगाड़ वई निकरी रो मार बेटो। ले पेर, वो हाथ वाला। पर हर कई नजरे तो आवे नी, आपणे हुणा वाजे तो भी नजरे तो आई जा, भले देखई जा आपणे। कई सो मुको नी, हर कई कई रा मान। ए बेवकूफ, अबार कई एक ठंड में आपणे ई सब पेरा पेरू करी बाणे निकरना पड़े। ठंड नजरे नी आवे, हुणा भी कोनी, देखा भी कोनी। पर उगे वंती बीमार होई जावा आप अशा मौसम में, अबार उगाड़ पुगाड़ घर ती बाणे निकरा तो। हाल तो अशी ठंड में ही तो बाणे निकरेगा के, तो डॉक्टर साहब इंजेक्शन लगाड़ेगा थारे। का? का के बीमार वई जागा, पर डॉक्टर साहब इंजेक्शन नी लगाड़ेगा सही करावा ते? डॉक्टर साहब ने मारूंगा मैं, वरना फालतू में कई भी लगाए तो। वणा ने का मारेगा, वी तो थारा हाऊ वाते कर रा नी। वो ठंड भरी जागा न तने ठंड बीमार कर देगा तो पसे? ठंड ने मारूंगा मैं। अरे ठंड ती बात कराओ मने, कौन है यार ठंड? ये आका घर पर डर पे मिला है। हे वेंडा, ठंड के मनक थोड़ी है जो थारी बात करई दूं अंती, हे। कुल मले ना आपणे घर ती बाणे निकरनो नी, टोपा नुपा नी, जर्किन हर्किन पेरी निकरना हो बेटा, बीमार हो जा। अरे, पर थाने कई मालूम है कि ठंड बाणे है? वा मान लो, माईते आई गई वे तो पसे? हे वेंडा, वा माईते थोड़ी लागे, वा तो बाणे लागे, वा तो बाणे लागे वा। बाणे लागे? हाँ। माईते कोनी घर में? हाँ, नी है। घर में रवड़ूंगा नागो पुगो वई न अबे, घर में तो कोनी। अरे भाई, हाय, ठंड के ला, हाय, ओ, पेर, पेर, घर में भी नागो पुगो वई नी रवड़नो। वा तो घर में भी लागे, बाणे भी लागे, कई, सब आड़ी लागे ठंड तो। अरे तो इन्हें कई दो नी, एक जगह बैठा कहीं भी। आप भी क्या रवड़ी तो सका नहीं है पे? ए बेटा, ए, मारी बात मान ले बेटा, तू कई छोटो है नी, तू हमदे कोनी हाल। आपणे बेटा, आपणे घर ती बाणे निकरनो, तो आपणे ई जर्किन उर्किन पेरना बस, ई टोपा टोपी पेरना, ई खोलना कोनी। थाकी साइंस नी बढ़िया की थाकी? जनरल नॉलेज कोनी थाने? कई, कई नॉलेज? मतलब, जैसे कि अकबर बीरबल रो जो युद्ध हुओ तो नी, वन में मु हकरात दन पतंग उड़ाऊंगा। हैं? अकबर बीरबल रो युद्ध में तो तू हकरात दन पतंग उड़ागा, या की बात वई गई? अरे, मतलब, यूं कहो, अकबर बीरबल टाइम पे ठंड नी थी। अरे बेटा, ठंड तो पेला भी थी ना, इनी जमाना में भी है। ठंड तो कदी री साल ती आई री। अरे, तो वो कदी री साल री तो आगे निकरी गई होगा ना, अबे तो। अबे यहाँ की कर री वा? आगे नी निकरी की बेटा, ठंड तो कणी कणी जमाना ती है। पर मु तो अबार पैदा हुआ नी। अरे, तू अबार पैदा हुआ तो कई, ठंड तो है नी वेंडा। हैं? कुल मले ने घर ती बाणे निकरनो, तो टोपा टोपी पेरा पेरू करी निकरनो, नी तो नी निकरनो। बस। वाह, कई करे हो ठंड, मु रही गयो न्या। ठंड, ठंड, कई भी कई देनी, मु कई दियो थे। ए, चुप! कोई हाथ नहीं लगाएगा। ठीक है, ठीक है। कई दो, मैं हमदे दी ठंड, अबे कोई हाथ नहीं लगाएगा। वाह बेटा, हाँ, हमदे दी नी। अबे सालो घर सालो आप, मम्मी ठीक बोले। सालो, सालो, ये सालो। कि भैया क्यां जई रा? बाणे जाऊंगा, मु तो बाणे रवड़ूंगा, मैं ये चीज, ये किट, ए, बाणे क्या रवड़ेगा, साल घर में, ले दूंगा। मु पेरूंगा, ऐसे मु आलो आऊंगा पानी में। अरे, मैं पानी में आलो क्या? हाँ, तो मार। तू सा। बाणे जाऊंगा मु।